Tlen otikchiu, Telis, se mesti? Amu. San tekit. Ihkon, tekit, tekit wan tekit, amu, amu mas teyi. Ihkon, amu niahtok noaltepet, amu niahtok. Keye, Telis? Tomin. Kema, ikintsin simi tikyektalihtoke tomin. Ihkon. Simi owih, owih, pero kema weli. Kema. Simi, simi etik nin. Etik. Quincena, simi etik. Simi, simi, simi. Nehuatl no, Telis. Kema. Shini, shini. Simi, keni nimitsilis, simi, simi tapatio. Wan kachi simi owih, ihkon ke panowa n mesme, shiwme, simi owih, owih nin se kitani n tomin, kema. Kenin yektok mochan ompa ipan moaltepe, Telis? Kuali, kuali, kashtolaman. Amu, ke kashtolaman, sempualaman, kiowik, simi kiowik, domingo, lunes, martes, miércoles. Simi kiowik, wan tawitomik n carreteras. Kema, amu, amu yahka n tanesh, amu onkaya, amu onkaya para se tepostanohnotsas. Amu, amu onkaya. Kema, pero kuali, kuali. Amu, amu. San yo amu wel timonohnotsaya. Ihkon. Pero kuali, kuali. Ihkon. Wan kemanian tikneki tiyas ompa, Telis? Nias, nias, nikpia se compromiso, nias nin 23. 23. Ihkon. Se ilwit, Telis? Kema, se motamahkwi. Ton kihtosneki? Un bautizo. Bautizo. Kenin moihtowa, kenin se kihtowa? Tamahkwilis. Tamahkwilis. Tamahkwilis es bautizo. Kema, tamahkwilis. Ihkon. De akoni? Nikniw. Aha. De nocuñada. Kema. Ihkon. Wan tehwan, nehwa wan notakaw. Kema. Tiktaliti in tatsotson. Kema. Aha. Ihkon, kipia de tiaske. Kema. Amu onkak, amu onkak okseki nin. Ihkon. Aha. Ihkon, kema. Aha. Ihkon. Wan tlen tipo itech tsotsonalistli tikneki, Telis? Ah, tiktaliti tatsotson huapango. Oh. Ihkon, ihkon. Ka violín, ihkon, amu, amu, amu tatsotson de ka teposme wehweyin, amu, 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 ka violín. Se trío. Ihkon. Kema, simi ihkon pakih noaltepet. Ihkon. Kema, se ratito. Tiaske se ratito. Nikita, Telis, tonemilistli pano rápido. Kema. Kema, Telis? Kema. Simi, simi, simi sihka. Simi sihka. Simi sihka. Kema. Kema. Ikintsin tiktamiti nin tapowal. Witsa okse wan tamik shiwit. Telis, ashkan keshki shiwit tikpia? Nehwa nikpia 61. 61, kema. Kema. Nikpia 45, Telis. Wan makwil. Amo, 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 amo. Amo, amo. Amo, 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 amo. Amo ihkon, amo ihkon. Nehwa. Ne, ajá. 60. 60, 60. 60. ¿Keski xiwitl tikpia, Telis? ¿31? ¿Qué sería? 30, ¿no? Wan se. Ajá. O amo. Tiweli, Telis, tiweli. 10. 10, kema. 31. 20. Ajá. Wan 10. Kema. Wan se. Kema, Telis. Kema. No, kwali. 61. Intlamo titamachilis ika masewaltlahtoli itech tapowalis, amo tikilnamiki, Telis. ¿Kenin titatamachi, ika kaxtilian tlapowalmeh, kema? O sea, ¿en qué piensa usted? ¿En qué mide usted ipan monemilis? San ika kaxtilian tlapowalmeh, ¿no? Solo con números. Kema, se ika tapowal sa. Kema, amo nikixmati okse tapowal. Ihkon. Kema. ¿Amo titapowal ika se, ome, eyi ipan monemilis? Ihkwak titamachilis itech mo... Amo, amo, amo tehwan ihkon. Ihkon. Kema, amo okse taman tikpiah ke inin. Kema. Yo trato, nehwa nikchiwa nitamachilis ika masewaltlahtoli miak, miak, miak. Ihkwak notech moneki nitapowa. Ihkon. Ika masewaltlahtoli se, ome, eyi, wan nopil nechita. Wan axkan, Telis, yehwa de Akbal, nikneki weli tlahtoa okachi. Kema, no kwali ya, no kwali ya. Simi, simi niyolpaki nikakis nohon. Kema, kema. Ihkon, ihkon. Simi kwaltsin. Se kaki simi kwaltsin. Telis, mochantlakah ten kipiaskeh ilwitl ompa ipan moaltepetl, ¿kox yehwan tlahtoan masewaltlahtoli? Kema, kema. Kema, nochin ompa. Keski sa, se ome eyi amo tahtowah, pero kema. Nochin, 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 kema. Simi kwaltsin ompa se monohnotsa se tipitsin. Ihkon, ka nochankawan. Kema, pero nochin, nochin tahtowah masewaltahtol. Kwali ya, Telis. Telis, kema. ¿Kox tipaki ton axkan finalmente viernes? ¿Amo? Amo, mosta. No, jueves, jueves. Mosta. Ton, ton, bueno, que ton san niman titamis. Kema. ¿Ton tikchiwas ihkwak tiahsis mochan, Telis? Nikchiwa takwal. Kema, pa mosta kwika notakaw. Ihkon. Kema. Wan, pues, nitachipawa, keme sa nitapaka tasal, se tipitsin. Kema, Telis, ihkon. Miak tasohkamati. Amo te, yo más. Miak ipati mononotsalis. Kema.